Iwe, me mwan ach sipwe atoura ekkoch met sia filata lon ach sipwe wato lefilach lon ei ran ikenai, sipwe akkomwen atekiata Kot lefilach lon ach sipwe mwareiti, kilisou ngeni ren an tong, an umoumoch, an kirekiroch ngeni kich fansoun meinisin, ese much, ese pwal ukutiw. Ach kapasen tirow won ach kewe wanporon meinisin, lapalon ngeni ekkewe senior wanporon, ami kewe sounpatak, sounkoa, fin alisi, aliwal, fapul, tori pwal ekkewe kinter monson, ach kapong ngeni ami monson lon ei ran ikenai, ran allim ami monson. Iwe, aewin, ngang ua mochen upwe share ai kapasen mwareiti Kot, ai kilisou ngeni Kot ren an tong, an umoumoch, an manaman me tufich me kokkot me filata, ngang usap weweiti, nge mwirin, ngang ua weweiti amwararen an kokkot, ngang usap weweiti. Me mwan upwe afisi ai sai ngeni fanuach we le ren ach ei fansoun mi auchea ren conference ngeni aukich kei monson wanporon are soumas, upwe akkomwen share met mi fis me mwan ai upwe sai. Lon eu fansoun, ua nonnom lon imwei we, ua kaleni ai lesen pwe ai afalafal lon fitu ran mi feito ngeni ai upwe eu fansoun atoura an Kot kapas lon ach mwichefel. Iwe, nai kewe, ra wei nar kewe semirit ra lo fiti ar program youth, re kan kaeo ar kel pwe re kan special number lon titen ranin fel. Iwe mwirin, ra pwokata nar we emon liratu. Ra watiw, ia, met ei, pwata oua wato nge a seng, an fokkun mefi, a men chou an sengiseng, ia weweiti nge eu met mi fis ngeni. Iwe ra apasa nge a metek ngin, ese tongeni tufichin pworacho ngeni le u ngeni, mi fokkun riaffou ren. Iwe ngang ia fokkun mefi, ia tongei pwe ia pin tolong lon riaffoun meteken ngi, lon makurach, ngut, fan uach, mesach, riaffou. Iwe a seng, ia, nge met upwe le fori ngeni? Iwe a era, iwe, le fiti ipwele chok kan ma atapa lon makurom pwe kan chok ma ekis rawani. Iwe ia kan rawani nge le ka ekis chok ma pwete metek. Iwe ia ngai nano ewe kom ia kan ekis komwei, iwe a afanafan la ekis kinamwei. Iwe ina pwal chok ekkoch kinikinin fansoun nge a pwal poputa le seng. Iwe ia mwo ra chipasek sipwe la ia, iwe sor mwalen pwe upwe chok iotek ngeni Kot, i chok a tongeni alilisi lon fansoun riaffou, fansoun meinisin. Iwe ia era ngeni nai we liratu, ia, oupwe le pwata, sipwe le iotek, Kot epwe alisok. Iwe aia pwata me ruemon, ia kan le uwomong le iotek nge i mi pwal iotek. Iwe ia tingor ngeni Kot, kose mochen, Jiowa Kot Semei lon lang, pwe alisi nai ei semirit, iei emon noum mi amweni chiechian kinter. Kose mochen pwe alisi, pwe epwe sopwelo an angang ngonuk, Jiowa Kot Semei lon lang. Nai ei liratu a keran third grade. Nge i a kan wisen amweni kinter le se ngeni ar kel, pwe a men pwal kan kile kel, mi pwal emon sou kel. Iwe iei met ia unusen tingor ngeni Kot epwe alisi. Iwe chok sopwetiw, a pwal alikulo le seng. Iwe ina pwal 10 are 15 minit, a pwal seng sefal. Ia, met ei, pwata ia a fis ei. Usun nge upwe le ekis complain ngeni Kot, ia pwal tungor amusomuso ai tipis are pwe ngang ewe popun ewe osukosuk. Iwe nge a chemeni ia ai luku, eli epwe wor ngun mi ngau lon imwei iei. Iwe ipwele cast demon. Iwe ua claim manamanen chan Jises Kraist. Lon ai epwele, ua ewe ekkewe sokkun limelimengau, anun rochopwak lon imwei, lon rum, lepekin meinisin, asan, fan, lon unusen ai we area, ua claim manamanen chan Jises, epwe asuelo ngeni ia repwe feilo ia. Iti likilikin letipei, ua luku nge chan Jises a tongeni asuelo. Manamanen chan Jises a tongeni asuelo ekkewe ngun mi ngau. Iwe chok sopwetiw, a maur. Maur, maur tori nesor, tekiata eol are akkar, nge mi fokkun an kinamwei. Iwe iei ai mwareiti Kot, ai kilisou ngeni Kot. Nge ise pwal weweiti pwe pwal ewe met mi fis ngeni, pwal eu purpose an Kot. Pwal an Kot kokkot, we pwe we usun. Pwe epwe pwarata ewe ekkoch osukosuk me likun. Iwe, lon ai ipwele tolong, chon to ra koriei, ra tungorei nar we principal emon fapul. Pwe ipwe lo alisi chon Ta ren baccalaureate. Pwe ese wor nar wanporon. Emon chok nar we wanporon Lepios, ia likeno we lei, e unusen son patak. Iwe a fitu ia la alisir lon met we ra eani osukosuk. Iwe lupwen fansoun a liwin sefalita, North Star a far fetekela wenen Satawan. Nge porausen chon sai, repwe chok itiw won, pwal ek a kasmalekun iolo. Repwe chok itiw won ewe wa, ra maurila, lesosor chok repwe su. Iwe a pwal eu osukosuk, chommong ra itiw won ewe sip, ese mumuta pasin. Chon sukul chok. Iwe, ngang ia chechemeni, mi kan wor eu saying era, it is better to fail rather than not to try. Sap chok fangeta, nge sipwe sotuni. Iwe, non ai chungu, ai mochen ipwe tolong lon ach ei conference, ia fokkun kokkori nan Julio we, aliwal ren Judson. A rochopwak, pwe ua ei won nan sip, ipwe lo tungor pwe ipwe fiti sai, ipwe tori ai we conference. Iwe ia ra aiti ngeni ekkewe chon Education, emon aten Mechitiw, emon aten Kuttu. Iwe ia fela ouse mochen oupwe alisi lon ia ai osukosuk. Ruou ia ike osukosuk, i mochen ipwe tori ai we conference. Iwe, mi pwal wor nai ieratiw, an osukosuk, i emon chon sukul, itan chon sukul, riaffoun me tekenin, nge epwe lo tolong, wel epwe kut ngin. Iwe lon chok ewe fansoun, ra rengeni, itilong won fanu, angei pisekum, liwinto, maur won sip, lesor sa sai, pwe le sai. Non ei fansoun ia weweiti an Kot kokkot me plan, ise weweiti. Are pwe esap pun nai we semirit, iwe alikui sap tongeni sai. Pwe chon sukul chok repwe mumuta ar repwe sai. Iwe a mwareiti alololon an Kot kokkot me plan. Kilisou chapur, pwe a nonnom lefilach lon ach ei mwichefel, pwal le an Kot kokkot, pwe ipwe pwarata usun manamanen Kot, tufichin Kot, tongen Kot, me an tipachem me tufich. Amusala, ipwe pwal sapasapalolon eu met ipwe pwal share. Lon ai we aitiw, ise mo amolata ngeniei ai pau, pwal le kun iolo, ise mo me lokut pula are mei, pwe ekkan me nole ilei, nge rais, le kun iolo sorote sakangau. Iwe lon am sa sai seni Satawan, Lukunoch, itiw Oneop, pwal liwin sefalita Lukunioch, itiw Kuttu, itiw Moch, iwe, a atikele Ettal nge a osupwang. Esor no alilis. Iwe, amwararen an Kot tong. Lon ai a ese chuen wor ai pau. Nge chon sukul, sukulun high school, ra alisiei, ra kan wata nei mongo. Pwal ekkewe kuk, ra wato mongo fiti sali, sasimi, iken matau. Iwe tori ai a torita Namoluk, ai a su seni Namoluk, chommong feioch a pwal toriei, sap ai, an Kot lifang ngeniei. Ra ngeniei tiktikin tempera Israel, konon mai, konon pula, farainen turkey tail. Chommong kewe feioch me tufich ra ngeniei. Iwe ngang ia pwal atufichi pwal ekkoch chiechiei, cousin, lon am sai. Iwe iei, lon ai a kan nonno won Sibia, a mo wor ai fansoun ipwe pwarata ai unusen mwareiti Kot, pwarata usun ei Kot, emon Kot mi tong mi umoumoch fansoun monson. Iwe iei, ia kinisou pwe ia share met ei lefilach. Sipwe kamochennuk, alukuluk won ach ei Kot fansoun monson. Iei pwe Kot lon manauach, epwe lon paeu lon manauach, ach king, ach chon amanau. Sap pwal wor emon Kot me lukun i sipwe fel ngeni, fokkun i chok. Iwe ina met ia mochen akomwen poraus fan itan. Iwe, ren ach lesen, iwe nach we wanporon a aleani. Iwe, ia memef lon puken Ipru, sopwun 10, wokisin 25. Porausen mwo ei puk Ipru, era chon makkei taropwe ra ese fat. Sor emon a silei, are ekkewe mwo sau silei ra sap weweiti ie, are Paulus, are Barnabas, are Lukas, are Apolos, are pwal ekkoch aramas. Nge lon porausen ei taropwe era, kapas auchean ei taropwe, an Kot akkot a wesochola lon Kraist. Masouen ei taropwe era, ngeni ekkewe chon Ipru a mak ngeni eu mwichen souleng, a tolong lon watten riaffou pokiten chon u ngenir ra tolong lon sossot, pwe repwe likitalo ar luku Kraist. Iwe iei met auchean ei taropwe a mak ngeni chon Ipru. A pwarata usun ekkewe souleng ra tolong lon watten riaffou pokiten chon u ngenir ra tolong lon sossot pwe repwe likitalo ar luku Kraist. Pwe ekkei chon u ngenir, epwe iei ekkei chon u ngenir. Setan a pwal nounou aramas lon an epwe u ngeni souleng, lon an epwe atipetiper, epwe pwal akkasiwili met ar lukuluk, lon ar repwe likitalo ar lukuluk lon Kraist. Iwe, lon ewe lesen sa filata lon Ipru sopwun 10, wokisin 25, ina a apasa, sisap likitalo, likiti ach, eti ach mwichefengen usun ekkoch ra fen fofori. Nge sipwe fokkun apochokula fengeni lefilach, pun sia silei pwe ranin ach Samol a arapeto. Eu wokisin are eu afalafal minne ua mochen wato lefilach, pwe eu kapasen anekinek me apochokul ngeni manauen ach souleng, sipwe fokkun kamochunuk won. Lon ekkei fansoun, a fen fiffis, a fis. Chommong ra likitalo ar eti ar chiechifengen. Ei rawan ewe chon afitiar a nounou aramas, lon ar repwe le pwal aosukosuka ewe angangen chiechifengen, pwe esap fisoch, esap pwonueta ach angang lon angangen ach Samol. Sipwe chechemeni pwe lon ach angang lon angangen ach Samol, era esap lomotongau, sipwe kini uwan lon ewe fansoun lesopwolon. Iwe, are pwe mi wor, mi pwal fis lon ach mwichefel. Iwe, are pwe a fen pwal wor a likitalo ar angangen chiechi fengen me patapatalong lon an Kot angang. Iwe, ausap ekieki are sisap ekieki nge sia lomotongau me fan mesen ach Samol mi lapalap. Jises a malo fan eu chok. Nge a monalo tipisin non ekkewe ier, non ekkewe fansoun sia likisekuru, non ekkewe maram, non ekkewe wik, non ei ran ikenai, nge a pwal pachelong leser. Sia mo ren chan Jises Kraist ach we Chon Amanau. Noun Kot we mi unusen achengicheng a tini a tu fanufan, a malo won irapenges chan a pupulo, epwe monalo ach kewe tipis meinisin. A monalo, a malo fan eu chok, nge a monalo ach kewe tipis meinisin. Iwe, sisap tipemwaramwar, sisap ekieki nge sise chuen fich ngeni, upwe liwinsefal ngeni iti ai we Kot, pwe ngang emon chon tipis. Kot a monalo ach kewe tipis meinisin. Sipwe lukuluk lon an a monalo ach kewe tipis, sisap tipemwaramwar won. Sipwe fokkun luku pwe a monalo ach kewe tipis meinisin. A wor porausen emon mwan mi fokkun fofforingau, mi pwal osukosuk lon manauan lon mwun. Iwe, lupwen fansoun a tolong pwe a kapung, iwe a fokkun lukap an woun tipis epwe monatiw. Iwe lon an a nangatam lon imwen kalapus, a wor emon mwan a war, a monalo an kewe pakking are an kewe woun tipis meinisin ren moni minne epwe watiw. Iwe lupwen fansoun ra ereni ewe mwan, wo le tou, pwata ua chuen chok akkamochomoch, nge a far kamotiw, ra monalo om we pakking. Iwe ese luku, a chok nonnom lon ewe imwen kalapus. Iwe iei usun kich, sipwe luku pwe kich, Jises a monalo ach kewe tipis meinisin won an we irapenges, sipwe luku pwe kich noun Kot, kich chon anneani ewe manau esemuch. Iwe, iei met sia mochen wato lefilach lon ei ran ikenai. Soposopolon ena wokisin era, nge sipwe fokkun apochokula fengeni kich lefilach, pun sia silei pwe ranin ach Samol a arapeto. Nge pwata Jises a arapeto nge sipwe le apochokula fengeni lefilach, chiechi fengen lon an Kot angang? Kot ese mochen pwe epwe wor emon epwe poutimwalilo. Esap mochen pwe lon an epwe liwinsefalito nge sipwe chon tanech, chon chipwang, chon mwalecheno. Ese mochen pwe epwe wor emon epwe poutimwalilo. Ua mochen pwe kich meinisin sipwe tolong lon an umoumoch, lon an we umoumoch lon noun alemen Jises Kraist. Lon wokisin 37, sopwun ewe, wokisin 37 era, pun a mak lon ekkewe taropwe mi pin, ekis chok fansoun mwirin atewe epwe feito, epwe war, esap mang pwe chon pung repwe manau ren ar luku Kot. Nge are emon leir epwe liwinsefal, ngang usap pwapwaiti. Nge kich sisap eti chokkewe mi liwinsefal o poutmwalilo, pwe sia eti chokkewe mi luku o kuna manau. Iei popun mi auchea, a pwal kapasen sipwe apochokula fengeni kich lefilach, pun ena ran ach Samol Jises Kraist a arapeto. Jises lon an epwe war, epwe war fan an kewe liwin, epwe liwini ngeni emon me emon liwinin an foffor. Pwe met sokkun liwin en me ngang sia moleta ngeni ach sipwe angei? Sopun 9 wokisin 28, Hebrews, era, iwe lupwen epwe wareto fan aruan, esap chuen fori och fan iten tipis, nge epwe amanaua chokewe mi witiwiti. A wes an angangen amusala tipis, nge lon an epwe le wareto, epwe le amanaua chokewe meinisin mi molleta, mi lukuluk lon, re mi witiwiti ewe fansoun an Jises epwe niwinsefanito. Niwinsefaniti itelapen mwen, ngeni wokisin, era, ousipwe arap fotofot ngeni Kot. Amo pwe sipwe chon arap fotofot ngeni Kot, sipwe pachepach ngeni Kot fansoun meinisin, nge sisap chon towau lo seni, nikitalo, are imu seni, sipwe fokkun walong lon ngasangasach, lon ekiekin netipach epwe nampa eu, epwe kingen samolin lon manauach fansoun meinisin. Amo Kot epwe etipala feiochun an kapas lefilach. Suchapur. Kinisou ngeni Kot ren minne a ammonata fan itach non kokkot, pwe epwe iei ewe poraus Kot epwe aporausa ngenikich non noun, a kowen pwarata usun anukunukun me tufichin manamanen ach ei Kot. Non an a kokkota, a pwisin afetana fetanin seni fonuan tori neniach, non ekkoch wewe me epet, Kot a pwisin suki a pwan tumunu fichi tori a torikich. Pesepes seni kapasen Kot, a pwisin manauan pwe Kot ennet Kot, emon Kot mei manau, mei tichik, mei afanikich non ekkewe kinikinin mettoch neman sisap pwan ekieki, sipwe meseneneno ngeni tufichin me umoumochun me tekian ach ei Kot. Sipwe arap ngeni met sia fofori fan itan non chiechi fengen. Arapakich ngeni Kot. Kot a fori wisan non manaman pochokun, ewe mettoch ese pwak ren aramas, tipis. Nge Jises a wesi meinisin won ewe irapenges, a wes an Kot kokkot fan itom me fan itei pwe kich meinisin sipwe chon kuna manau. Nge wisach sipwe fori, sipwe nuku, etiwa manau fan itan ran me ran. Iwe, mei pung nge chiechioch a tongeni pwan pesei ei manau mi nennengeni chok Kraist ewe mi atufichikich. Chiechiengau, ika sise aucheani ei sokkun chiechi fengen, iwe, Paipen a pwan apasa, sisap pwan rongau, chiechiengau mei fakkun angauano manauach. Kot a umoumoch, a ngenikich fansounoch, a pwan achema sefani ngenikich. Sisap nikitano mommot, chiechi fengen, aronona fengeni ach souneng, nennengeni chok ewe asanapan meinisin. Sipwe mwareiti ren an fangeno manauan, an umoumoch ngenikich. Sipwe tipefengen, awora ngeni ren ei kapasen anukunuk ngenikich. Sipwe enenia ei kapas, pwe kapas esap och mettochun ach sipwe chok rongorong, sia isenata won sanif, nge minne a apasa sipwe fori, iwe sipwe anneasochis. Are en noun Kot, epwe pwan anneasochisi Samach ewe a fangeno watten fang fan itach a niwinimang, niwinin ach pachenong non an famini. Sipwe mwareiti, sipwe ekiekich ngeni met ei kapas a torikich ikenai.